Te belok recently ikko gan nigille, ingille no no, Hoda Dongor gurine. Antor Creation channel-ot. Te siyot actor, actress olakke Priyadarshi Chakma aro Sobisona Chakma. Sobisona do for the first time mane, Priyadarshi agediyo mane gan nigillon, hintu Sobisona first time mui dikor. Hoda Dongor ganno mui sangadik gurine dol peyong, puro hobar nei. First time ekka mane gom no lage pare, hintu ek pala di pala jani sunile noi. Din mane habo debile gaccho pore, Chakma dago hoda. Ei sene seni hub gom lage. First sentence to mor sangadik guri gom lage. Hoda Dongor guri sikuri jan gostra bo mane guri oi. Te Pinky Hiramoy tara olakke dor legendary singers amar Chakmar bortoman. Although mane mui no no singer ore mui mane welcome gorong, hintu tarare ikkunu bortoman tara do je mane ikkunu trending ot agon do. Hi hoide, Tuhina Others, Pinky Hiramoy. Te ei ganno mui do sangadik guri dol peyong, hintu mor ekka duk mane views no jar mane. Views no jar, karon mui monot age first day, day one, ekdine bana 14,000 views peye de. Whereas tumi ikkunu Tibire ganun so, Tibire ganun ekdine mane 1 lakh jar noi ba 80,000, 90,000 sikkuri jar noi tara views chun mane. Te tara nabile, Tibire bej agonne, Chakmattun bej agonne, siyen noi. Chakma population do bej. Arunachal, Mizoram, Bangladesh, Tripura, Myanmar, aro hudu hudu mane foreign-ot Chakma agon noi. Te se hisabe do amar views bej pana dorkar. Te aro mui degonge comments, bohut ulta pulta comments goron, seni ekkana mane tumi do no goro obul, hintu by chance jani sikke hoi jone hor pode sikke den goronne, seni ekka no goccho mane. Te sikkurinei mane negative comment gorle mane hi hoide manye no san. Te amar Chakma video un mone mone sikkurinei views no jan. Te se agede yo je mane To Hai se ganno, hi hoide Mongali der ganno, je mane Kashmirot shooting gocchon noi. Siyo do mui mone siyonge mui 8 dine, 8 din noi, 9 din pore te 1 lakh views unidi. Siyo do views no pai. Kashmirot jikkuri mui agedi huyong mane Kashmirot shooting gocchon noi, jikkuri tenga poje hor horcha on, he, te ei gano Hoda Dongor gano ibe Meghalaya to shooting oye. Ta, sibe yo tara doge tara horcha oye. Meghalaya shooting gorana ba Kashmirot shooting gorana. Te se hisabe sibe yo views no pai. Tobu mane 9 dine te 1 lakh pore oye views. Hoire sibe yo mane ek di dine kom se kom views pana dorkar elo. Te mor appeal bana siyan je mane tumi jiddur paro ei video bo je jana he tumi sor ekka support goro. Entore more hono no more video banai de gurine, ba nam Mongali more hono no video banai de gurine. Hintu mor ekkan mane nijor mane personal, mor Chakma jadotte biline ekkan iye agede mane. Hi hoide ekkan bhabona, moitri bhabona age mane amar Buddho dhormo iye age amar mane sokol prani sukhi hok, goda prani un ami mane sedi mane prani hotte no guri amar Panchashil jai pare de, be first amar ejede mane prani hotte no gorana. E sikkurinei amar bekkunor dui age, confession age. E ama Chakma jadotte biline mui request gorongotte. Ekka mane duk lagede, karon Tibire ganun sob mane brum brum guri mane tara mane views ejon, lakh lakh views ejon, hi Debadas an na Buddha jan hi hobor no pang mane. He. Te ei Chakma ganot sele views nei. Whereas ama Chakma ganun do sedo harap noi. Thik age, ama Chakma gun ekka nach ekka hom, tara ekka bej guri najon. Thik age, te ikkunu tara ganun siyot tumi Tibire ganun ta adamot shooting goronde, siyunu hodok lakh lakh views. Amar mane Kashmirot shooting, ba dhoro mane Meghalaya shooting, siyuno mane views nei. Ei sen ekkena request, ekka tumi je huno gan ekka mane, ekka support goccho mane, comment goccho, comment gorana sangadik mane dorkar mane, je huno video comment gorle mane, se YouTube algorithm agede mane tara iye goronde, iye hoide mane YouTube e recommendation dede mane, impressions padede manye idu. Thik age? Ei siyani mor hobar mane, tar poredi mor aro travel vlog agon, mui bar upload guri nw arongor, jidukkun iyo, ekkan siyo somoy pele siyo, mane gorana din mane hono gan nw ejon, update hono din mane mui di nw arim. Thik age? Te mo vlog-un ekka siyo, channel-o subscribe guri do. Jeuno mane gurile mane hitu mane travel information laile mottun pijor guri pariba. Thik age? Te aro mui video banem hi hoide reviews gurim dol dol trailer ejer, Chakma gan trailer ejer, mui se bisoye tomare ekkena update di dim. Thik age? Te lak pami obong next video bot. Sedokkon pojjonto bye bye, gome thakko.